क्यों रे, ये बास काय की आ री रे? बास भैया जी, अरे भैया जी, म्हारे तो यानी पाद की बास लग री यार। अरे की हस्त सी है के नी जानते, लेटरिन बैठ बाद ना जगह धूड़ा मचा रियो। हाँ भैया दादा, सोइन में सड़ा दी तू। क्यों नाना, कहाँ जा रियो है? अरे कईं नी, कुआ पे जा रियो हूँ ना, मजदूरोन के लेके, सोयाबीन आ गई नी, फिर पानी को मौसम ऐसे ही हो रियो है। अरे अभी कहाँ पानी को मौसम हो रियो, अभी तो धूप निकल री है। इन्हें आ मारा कने। हाँ बोलो, कई को। अरे नाना, मजदूर ले जाएगो, 500 रुपया में एक मजदूर मिल रियो है, फिर कटवाएगो, फिर ढुआएगो। अरे तू तो हार्वेस्टर ले जा ना, कटवा पूरी। अरे हार्वेस्टर तो ले जाऊँ, पण वहाँ खप जाएगी नी, पीली खदान कन कीचड़ मच रियो। अरे नी खपे यार, मैंने कल ही तो कटवाई म्हारी सोयाबीन, वहाँ की जगह कहाँ खप रियो अबे, सब चल रिया हार्वेस्टर सारा। अच्छा, नी खप रिया, चलो ठीक है, तो हार्वेस्टर ले जाऊँ मैं। भैया होन, तम तमारे घरे जाओ, मैं तो हार्वेस्टर से कटवाऊँ मैं। अरे भैया, तम अब मना कर रहे यार, अब हम किनंग का भी नी रहे। असो करो, तम आज की सोयाबीन कटवा लो और बचेगी नी, कल हार्वेस्टर चलवा लीजो। अरे तमसे कह दी नी, तम पे कटूंगा तो कईं महंगो पड़ जाऊंगा यार मैं। मैं तो हार्वेस्टर चलवाऊंगा, सस्ता में निपट जाऊंगा। जाओ तम तो अबे। चलो, हो तुम्हारी मर्जी। देख नाना, सोयाबीन को सरकार तो भाव बढ़ा नी रही है और नी के सब बोया बीज का पैसा नी हिटेगा अगर मजदूर लगाएगा तो। तू तो हार्वेस्टर चला और फुर्सत हो, सस्ता में निपट जाएगा। चलो ठीक है, मैं जाऊँ, हार्वेस्टर ढूंढूंगा, है नी? हाउ। हाउ। अरे अब कई करूँ यार, दन भर को घूम रियो, जा जा के एक हार्वेस्टर मिली थी और या भी खप गई। अब कसे कटेगी यार वहाँ सोयाबीन? कई करूँ अब जाऊँ, मुझे लगे नी, नी हार्वेस्टर से सोयाबीन कटेगी। मजदूर करूँगा कल और कटवाऊँगा। चलो। अबे कई करूँ यार, कल हार्वेस्टर लेके गयो तो वा भी छापरा में खप गई थी। नीठ करके तो सांझे हिटी और मजदूर होन भी नी मिल रहे पूरा गांव में। अरविंद कन, इन कन जाऊंगा, तो ये अलग अकड़ेगा, क्योंकि इनसे पहले मैंने मना कर दी सोयाबीन कटवाने की, कि मैं तो हार्वेस्टर से कटवाऊंगा, सस्ता में कट जाएगी। पण कई करूँ, इनके हाथ जोड़ूंगा यार। चलो, सोयाबीन तो कटवानी है। अरविंद, ओ अरविंद। हाउ, आ रियो। अरे, है कि नी कोई? आ रियो, आ रियो। हाँ, कई काम है? कटवा ली सोयाबीन हार्वेस्टर से? अरे, कहाँ कट गई यार सोयाबीन? कल हार्वेस्टर लेके जा रहे थे कुआ पे, और पीली खदान है नी, म्हाजे को ना नाला में हार्वेस्टर खप गई। फिर कई दादा जेसीबी मंगवाई, नीठ करके हिड़वाई, नी कटी सोयाबीन, तो मैंने सोची मजदूर से ही कटवा लूँ अबे। अरे मोए तो मालूम थी, अच्छी रही वो खप गई। तम है नी कम पैसा में काम करवानो चा रहे थे नी, अब बताओ कई करनो है? अरे अबे कई नी करनो यार, मैं तमा कन, जैसा है कटवा लो यार, आज की सोइन मारी कट जाए। अरे आज कहाँ फ्री है यार हम, फ्री तो हम उन दन था। आज तो हम रमेश खत्री के घर जा रहे हैं सोयाबीन कटवाने 500 रुपये रोज में। कई? तम रमेश खत्री का घर जा रहे सोइन कटवाने 500 रुपये में? अरे तो मैं तमारे 700 रुपये दूंगा, मारा यहाँ चल चलो। देखो, हमारी बात सुनो, तम 200 रुपये बढ़ा के दोगा, तो हम तमा गेल चल चलेंगा कई? हम जबान का पक्का है, जेके हाँ करियो, घर जाएंगा। अरे, तो 700 जगह 800 ले लीजो यार। अरे, तो तम कई चाह रहे हो कि तम 300 रुपये ऊपर दे रहे हो, तो हम बिच जाएंगे कई? देखो, हम बिचने वाला में से नहीं है। आन कदी 1000 दे दूँ तो? अच्छा, तम 1000 रुपये दोगा? चलो, ठीक है, जब तम 1000 दोगा, तो हम घर चल चलेंगा। अरे, अरविंद भैया, फिर अपन रमेश खत्री दा से कई कहेंगा यार? अरे, रमेश खत्री दा के तो मैं संभाल लूंगा। ये 1000 रुपये दे रहे एक जना के, 3000 होएगा अपने तीन ही का। हाँ, चलो, चलो। तमारा घर चल चलेंगे हम। हाँ, तो भी ठीक है, चलो, तो हम कुआ पे हमारा दांतला उन्हें पड़े। चलो, ठीक, चलो। चलो। बस, यहीं रख्या है हमारे दांतला नी। हाँ, उठा लो। चलो। आने क्यों, वो अरुण कहाँ है? अच्छा, अरुण, अरे, वो महाशय से बोल रहे थे, सुबह को लेटरिन नी गयो, तो लेटरिन बैठने रुक गयो, वो आ जाएगो, अपन चले तक। हाँ, लो, चलो। चलो। पैसा काट लूँ मैं, लेट आएगो तो। नी, नी, आ जाएगो टाइम से वो तो। लो, काटो ना खेत में। तो भैया जी, तमने यो खेत तो पूरो काट्यो, थोड़ोक बच्यो तो। अरे, यो काट लो, फिर दूसरा खेत में लगा देंगे, ये तो घर वालों ने काट दी थी। अच्छा, यो काट दे? हाँ, काटो। चल, प्रदीप, काट। आने क्यों, भैया तो आयो नी अभी तक? अरे, वो आतो होगो, आ जाएगो, आ जाएगो। काटो। डगाल मत छोड़जो। हाँ, हाँ। टेंशन मत लो, तो अच्छी काटेंगा। आराम से पटको, तिड़ेगी या। हाँ। आने क्यों, तमारो भैया तो आयो नी अभी तक? अरे वो आतो होगो, कुछ पानी नी मिलो होगो यार। हम काटे तक आ जाएगो तो। कसी कसी मुसीबत गेले लेके आओ यार, काटो। आ जाएगो, आ जाएगो यार, थोड़े पानी की दिक्कत है। आज तो गर्मी बहुत पड़ रही है। हाँ, काटो, काटो, 500 का नोट असइ नी बने। 1000 में लेके आया तुम भैया जी। हाँ, हाँ। काट दो जल्दी, आओ, काट दो। टेंशन मत लो, काम तक काट देगा। लो भैया जी, खेत काट दियो। काट दियो? हाँ। आने क्यों, तमने यो खेत तो काट दियो, पण तमारो भैयो तो आयो ही नी अभी तक। अरे यार, मो ऐसो लगे उन भैया का अभी तक पानी नी मिलियो यार। पानी की दिक्कत है नी यार। हाउ चलो, उन्हें दूसरा खेत में। अच्छा, दूसरो खेत भी हैगो? हाँ। चलो। सुनो। हाँ। यो खेत है, काटो। अच्छा, यो काटनो, पर भैया जी, ये लीली तो हैगी यार। अरे, इनी लीली पे मत जाओ, बस पत्ता लीला है, फली जो है ना, वो सूख गई है। अगर अभी नी काटे नी, सारी तिड़ जाएगी और खेत में पड़ जाएगी। अरे, पण तमारो भैयो तो अभी तक नी आयो यार। तो भैयो, अरे, वो आगो भैयो, देखो, वो आ रियो वो। अरे हाँ, हाँ, चलो, आयो तो सरी। आ रियो, आ रियो, काटेंगे, तीन ही काटेंगे मिलके। हाँ, हाँ। अरे भैया, कई कारबार एगो था ज्यादा? यो टाइम है के थारो खेत में आने को? कां रुक गो थो? अरे भैया जी, म्हारे जोर से लेटरिन आ गई थी, लेटरिन बैठ लग गो थो मैं। अरे तो कई इतनी देर लगेगा लेटरिन बैठना में? अरे बैठना में कई, मैं एक बार लेटरिन बैठ लियो, यो चलियो वहां से, फिर जोर से आ गई म्हारे, फिर पाछो बैठ गो मैं। फिर इतना माळ में पानी नी मिले भैया जी, और यार। पानी नी मिले? अब काट ले दादा, लग जा इमें। हाउ, हाउ भैया जी। काट। हाउ। तम उनंग लग जाओ, जो इनंग से काट ले वो। उखाड़ जे मती। हाउ, हाउ भैया जी। काट ले थोड़ा ढंग से। भैया, देख, पत्ता लीला है का? अरे दादा, या फली नी दिख री थारे? हाउ, हाउ। दिख री कि नी? हाँ, दिख गई, दिख गई। चश्मा लगा ले नी तो, सूखी है या। नी, नी, दिख गई, दिख गई। काट, पत्ता पे मत देखे। हाउ, हाउ। तम भी काटो, कई उबिया? अरे हाँ भैया जी, काट रे, ले चल, काट रे। जसी वहाँ काटी थी नी, ऐसी काटजो। अरे टेंशन मत लो भैया जी, फटाफट काट देंगे। काटे जाओ। काट दे फुर्ती से प्रदीप, शिकायत को एक मौको मत रख दे। कट जाओ। लेकिन ये साला कर क्या रहा है यहाँ पे? अरे भैया, फिर से म्हारे जोर से आई, चल जाऊंगा यार मैं। कई आ रही? अबे साले। टट्टी। अरे दादा, कार नी था यार, किम नी दूं आज? काट। भैया, जोर से आ रही यार। अरे काट यार, तू म्हार ते कई पैसा तो लेगो तू। काट रियो, काट रियो। काट। ये बड़ी अच्छी बात कही यार। अबे साले। लेकिन 1 सेकंड। अरे क्यों रे, ये बास काय की आ री रे? बास, भैया जी? अरे भैया जी, म्हारे तो यानी पाद की बास लग री यार। अरे की हस्तशी है के नी जानते, लेटरिन बैठ बाद ना जगह धूड़ा मचा रियो। हाँ, अरे भैया, दादा, जी। सोयाबीन में सड़ा दी तू। भैया जी, इका मारे परेशान हो गो मैं तो यार। अरे भैया जी, मैंने पाद दियो। अबे साले। अरे भैया जी, बस मैंने एक बार पाद दियो है। अरे प्रदीप, अपन एक हाथ से नाक भींच के सोयाबीन नहीं काट सकता यार। कई करो, अब एकन फंस तो गए। असो कर, लंबो सांस लेन फिर सोयाबीन काट। काटनी तो अपनी पड़ेगी। अरे काटो। काट। हाँ भैया जी, काट रहे हैं। काटे चलो। तो भैया जी, देखिए, सांस मत गुण लिए। हाँ, कट गो खेत और 5 भी बज गए अपने। कई अरुण भैया, 5 बज गई, हो गई छुट्टी। अरे मैं दन भर से रोक के रख रियो हूँ यार, जाऊँ मैं तो, म्हारे जोर से आ रही। अरे प्रदीप, ये कोई नी, जान दे के यार, म्हारो तो इन दन भर को इन मगज चढ़ा रखियो यार। मैं अगर पानी पीतो थो नी तो उमें से बास आती थी म्हारे तो। ले चल। अरविंद भैया, मैंने तो जेका मारे उन कुप्पी में से पानी ही नहीं पियो यार। अच्छा रे, ले चल अपन भैया जी से पैसे लेंगा। हाँ, चलो चलो। चलो। लो भैया जी, तुम्हारो खेत भी कट गो और 5 भी बज गई। लाओ दो हमारा 1-1 हजार रुपया। अच्छा, खेत कट गो और 5 भी बज गई, तो तुम्हारा 1-1 हजार का आएगा? ये 1, 2, 3, 4, 5, ये लो 1000 रुपया, बांट लियो तीन ही। ले प्रदीप, पकड़ तो। 1, 2, 3, 4, 5। अरे भैया जी, ये तो 1000 रुपये और मारे हुए बस, ये तो। कई थारे हुए? अरे भैया, ये थारे नहीं हुआ, ये तम तीनी का पैसा है 1000 रुपया। तमने असी नहीं की थी, एक बंदा का 1000 रुपया लोगा, इसको 1000 रुपया लांगा, चलांगा, तो दे दे 1000 और। अरे बाप रे, प्रदीप। अरुण भैया। अरे कई, अरविंद, प्रदीप, काटो मौज और का 1000 रुपया में। अबे साले। दन भर से रोक के रखी थी, अबे हेड़िया हो, आराम मिल गो, पर कई करूँ, अगन तो पड़ रही है। अच्छा। अरुण भैया, लाओ तो मैं झाड़ के कई 1000 रुपया। पैसा? ले पकड़ 200 रुपया। कई? 200 रुपया? अरे अरुण भैया, अपनी नी 1000 की बात हुई थी, कई 800 में खाने को मन है कई? अरे दादा, मैं थारा 800 रुपया खा के कां जामा? उन भैया ने म्हारे नी 1000 रुपये दिया है, वो थार नी रखना है, पैसा दे दे म्हारे। ले चल प्रदीप, अपन दो 500-500 धर लेंगा, वैसे भी इने अपने दन भर को मगज चढ़ा रखे है। चलो। अरे बाप रे, दन भर मैंने घामड़ा में कनक तसे तसे तोर काटी थी, हाथ अड़ा अड़ा के तोर काटी मैंने, बहुत जोर जोर से प्रेशर बनियो, जद भी तोर काटी और जेका बाद में पैसा नहीं मिल्या। अरे बाप जी रे।